تەرحیلەگە لە مەحەتەو دەس کردە پی، ساڵ مانگ پەنج 1975. تەرحیل کریان خەڵک خانەقین، تەقریبەن نیمەی زیاتر تەرحیل کریانە جنوب و وەسەت عراق. تەمەشاگەم بەلە مەغریب هاتن، دو سێ نەفەر بین، شۆرتی لەوەر و ئی شۆرتە بین و نیزام دی، کاتب لە دەسی بی و دیسە تەفریق ماڵەگە کەن. ویسەی سوار قەتار بوون ئەرا سەماوە. 24 ساعەت نەوی شەباب مەنتەقەگەیش بریا 18 نەفەر. جەماز بی، هات بردەمانە لە فەوج هێمن، ئەمر خودا کرد، عەباس سەباخ. ئەوە دەرکردن، من دەرکردن، ئەو تاڵبەیش دەرکردن، ئەو باقی فیرابی بردنیان. دی باوگم وت، ئیمە ترسم بانەی کوڕە و من، گەرە بچینە بەغداد، نامان شاترە تەرحیل. تا ئەوە بی تەقریبا شەش هەفت مانگ بی ماڵە وە دزێ فروشین چینە بەغداد. وت، ئای من دەرکردن 16 نەفەر لەیلا، دوکانەمان دانە جەماعەت مخابرات و ئەمن. جەماعەت ڕمادی و ئەی مەنتەقە و سامەڕا. لە کولێ شورتە لە بەغداد، باوگم المەوهات بی چگ بیم. فایلەمان بە تەمەشای کرد، بزان مسەمسەکان، سنساخان ئەسلیە، مەزبوتە، کردەمانە ناو. فەرەسیە من وەتە باو کردە تەمشام کرد. وتە پیم، انت عجمی؟ وەڵا من هیچ چی فایلا دەسمە چیم وتم، باوە مسەمسەک ئەسلی تو شاندسیەگە. وت ئەرا؟ وتم، وتە پیم انت عجمی. وت، کورە بەو، بەو، دەسم گرت بەو بدەو. ئەبر شارعەگەم کرد. وت، تەمشا پشت نەکە، بدەو، بدەو، ئەو مەشغوڵە. وتم، بابا، چەیگە؟ وت، ئەبر شارعەکە زەحامە بچینەو بەسم سا ئەستەفیانان تۆ دەخۆی من ئیرانی بدا. وت، کوڕم عەجمی یعنی ئیرانی، تا ڕیشەمان دەرکەن، لە کرمان کەنە ئیران. نەچی، چی قدمە تەربیە ڕیاضە کردم من و فەراد حاجی، برای کاویان. چی مقدم کردیم ئیمە ڕیاضی بیم هەردوومان. ناومان دەرچی لە مقدمە دەرچیان. دەرەجاتمان بەرز بی لە علمی و لە نظری و لە عملی. چیمن مەعین بکەیمن، فحص طبی بکەیمن، اسلام کتاب بکەیمن. دەشا ناومان کوشیا سەوی لە قایمەی نهایی. چیمن شکار کردیمن و قبول نەکریانە. چیمن لای دوێتی دکتۆرە بی فەقۆم فەرهاد بی لە شار حەیفا. وتی وە ناو دەناتی عشار سبعة، وتی أنا عشار سبعة دەریان تا. وتم عشار سبعة چەس؟ وت، ليس أنتم تقبلون. المهم، فهات موت باو وت عشار سبعة عشیرەت کوردە شیعگان بید.